نظامی مارکیٹ، تونسہ شریف، ہر قسم دی ورائٹی، کراچی دی ورائٹی، فیصل آباد دی، لاہور دی، زنانہ مردانہ سوٹ۔ وزٹ کرو، ریٹ مناسب ہوسی۔ اے دوستو، ہر قسم دے پرنٹ ہن۔ اے ساڈا دوست کھڑے، دکان دا آنر ہے، اساں مکمل تفصیل گھنسوں، سوٹ دے کیا ریٹ ہے نارمل۔ السلام علیکم سائیں۔ علیکم السلام۔ جناب دا نام سائیں؟ حمید۔ حمید خان، نارمل سوٹ کتنا ہے مردانہ سائیں؟ نارمل سر مردانہ 1000 روپے۔ اچھا۔ اور لیڈیز 1100۔ 1000 روپے تے کتنا ہے مردانہ؟ 3200 تک۔ 3200 تک۔ زنانہ سائیں؟ زنانہ 6، 7 ہزار تک۔ 6، 7، نارمل زنانہ کتنا ہے؟ نارمل 1100۔ اچھا، کیڑی کیڑی ورائٹی موجود ہے سائیں؟ سر، لان ہے، دھنک ہے، لیلن ہے، کاٹن ہے۔ اچھا۔ ٹھیک ہے، یہ زنانہ وچ ہے۔ باقی مردانہ، واش اینڈ ویئر، کاٹن، تمام قسم کے۔ اچھا، ہن کیڑا ہوں سیزن ہے شادیاں دا۔ جی۔ بیا وی کوئی موسم دا کپڑا ہونے شادیاں دا؟ سر جی، شادیاں دا آلریڈی ساڈے کول اویلیبل ہے۔ دلہن سوٹ اویلیبل ہے، فینسی سوٹ اویلیبل ہے۔ اے دلہن دے سوٹ ہن سائیں؟ سر، اے دلہن دے سوٹ ہن۔ اچھا سر۔ اے ریڈ ہے۔ ماشاءاللہ۔ ریڈ ہے۔ ٹھیک۔ اے ہے دلہن میں، باقی جو ہے نا فینسی سوٹ ہیں۔ کہاں بھائی؟ اے فیصل آباد، کراچی سائیں؟ اے سر لاہور۔ لاہور۔ کراچی کے لیے؟ کراچی انہاں وچ نہیں ہے سر، کراچی مردانہ وچ ہے۔ اچھا، کراچی مردانہ جاؤ سائیں۔ جی۔ اچھا سائیں، کراچی کیڑی ورائٹی ہے سر؟ کراچی اے ورائٹی ہے۔ کراچی اے ورائٹی ہے۔ جی۔ ہر قسم دے پرنٹ ہن سر، دکان دی ٹائمنگ کیڑی ہے سائیں؟ سر، سویرے 7:30 کنے گھن کے شام 8 بجے تک۔ اے سرانے چھاؤ وی ہن پئے؟ جی ہاں، اے بھی ہیں سر۔ یعنی کہ دوپٹے، مردانہ، زنانہ کپڑا، ہر قسم دا ملسی۔ سر، بالکل، ہر قسم۔ بال ریڈی میڈ ہی ہوندا سائیں؟ سر، ریڈی میڈ نہیں ہے۔ برقعے ہیں؟ برقعے ہیں۔ برقعے دا کیا ریٹ ہے؟ چیسٹر ہیں، برقعہ سر نارمل 1600 ہے۔ اچھا سر۔ چنگی والا جو ہے نا 3500۔ اور چیسٹر ہیں 2200، 2000، مختلف قسم ہیں۔ اے جو لال کھڑے تھیا، دلہن دا، اے کتنا دا ہے؟ سر، اے دلہن سوٹ ہے 4500 روپے۔ 4500۔ پیارے دوستو، تساں وزٹ کرو، اگر تو ریٹ مناسب لگے تو تساں چیز گھنو۔ پٹھانے آلی گلی، نظامی مارکیٹ۔ ٹائمنگ سائیں؟ ٹائمنگ سر 7 کنے گھن کے، سویرے 7 اور شام 8 بجے تک۔ 8 بجے۔ اسپیشل ورائٹی سر۔ ڈسکاؤنٹ ملسی؟ ہاف نقاب چادر، ڈسکاؤنٹ ملسی، بالکل سر۔ ڈسکاؤنٹ ہوسی، شکوہ گلہ نہ ہوسی۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ شکوہ گلہ نہ ہوسی، چیز ایک نمبر ہوسی۔ ایک نمبر چیز ہوسی۔ ریٹ والا مناسب ہوسی۔ سر، گارنٹی لکھ کے ڈیسوں انشاءاللہ۔ کلر، بور، کوئی چیز خراب ہوئے نا۔ ریٹ وی مناسب ہوسی بنے دی بنسبت، چیز وی ہک نمبر ہوسی۔ بور دی، کلر دی، ہر چیز دی گارنٹی سائیں۔ وزٹ کرو سو، انشاءاللہ العزیز تو ہک نمبر چیز ملسی۔ اے بلا دوستو، دکھاؤ، دکھاؤ سائیں، اے سائیں۔ اے زنانہ، اے کپڑا کیڑا سائیں؟ اے سر بانا ڈورا لیلن۔ ٹھیک ہے۔ ایندا کیا ریٹ ہے سائیں؟ اے سر 1400 روپے دے۔ 1400، ریٹ تاں کوئی نہیں۔ 1400، بالکل کوئی ریٹ کوئی نہیں۔ 1400 سر، ایہو تو چیز نہیں ملدی سائیں۔ مارکیٹ وچ 1600، 1800 روپے۔ اے کون کپڑا؟ اساں 1400۔ نارمل ریٹ ہے۔ جی ہاں، بالکل۔ چنگا کپڑا ہے سیزن دا۔ بس گودا تو پوری معلومات ڈتی ویندے سائیں۔ اساں پروگرام کرن، ساڈا مقصد ہے کہ اساں عوام کوں ہر قسم دی انفارمیشن ڈیو۔ اے سر بلوچی چادراں۔ اے بلوچی چادر کتنے دے سر؟ اے بلوچی چادراں موجود ہن 1400 روپے دے سر۔ 1400۔ 1000 کنے سٹارٹ ہے سر، 3000 تک۔ ہر قسم دی ورائٹی۔ ہر قسم دا۔ گودا جمیل، ہر معلومات رہسی تو انشاءاللہ العزیز، گودا جمیل تو پتہ، اپ ڈیٹ ہر قسم دینے والا ہے۔ بلوچی چادراں، مردانہ چادراں، زنانہ چادراں، دونوں قسم دے موجود ہیں۔ نیو کالج روڈ۔ نیو کالج روڈ، تونسہ شریف۔ اجازت۔